God is love. ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓢꓯꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓬꓲ ꓚꓳꓹ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓚꓰꓺ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓓꓰꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴꓽ ꓖꓴ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳ-ꓡꓳ-ꓫꓲ ꓕꓶꓽ 3 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓧꓶꓽ ꓚ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓖꓪꓽ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓚ ꓠꓹ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓒ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓖꓶ ꓒ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚꓳꓹ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓖꓯꓹ ꓢꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓚ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓚꓳꓹ ꓔ ꓟ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓠ ꓚˍ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓚ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓓꓰꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓔꓶꓸ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲꓸ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓚꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓚ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ ꓚꓬ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓙꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐꓹ ꓐ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓡ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓣꓳꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓲ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓣꓳꓽ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓚ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓶꓽ 6 ꓕꓱ 36 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓹ ꓐ ꓠꓬ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓐꓳ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓴ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓖꓴ ꓡꓲ ꓬꓸ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓢꓳ ꓡꓰ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓟꓶ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓡꓴꓽ ꓘꓹ ꓕꓶꓽ 6 ꓕꓱ 38 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓖꓶˍ ꓠꓬ ꓢꓪ ꓟꓬꓱ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓥꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓥꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓡ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓥꓯˍ ꓟꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓢꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓥꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓒ ꓐꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓐꓲ ꓡꓶꓽ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿